Alli tuta, ñaña. Alli tuta, ñaña Claudita. Imanata kanki kuna horas, ñaña? Ña, allillaya kani. Suma, ñaña. Diosta pagrachunchi. Ñaña, kuna ña yachanki, o por favor, yachachi historia Jonasmanta, segunda parte. Ari. Ña. Yachachisha. Jonás, pay Yaya Diosta mana kasuskarayku, Diosta mañarka, hatun challwapa ukumanta rimasa. Yaya Dios, ñuka kanta mana kasurkani. Chayrayku chasna ñakarikuni. Kan rimaskata kasuska kasa mana kasna, ñalla wañurkani ña. Kan ñuka Diosmi kanki, kishpichiway. Ña wañunkaparakuni. Mana kasuskamanta yuyarini, kanchari ichuwarkanki. Chayrayku yuyarisa kanta mañani, ñuka Diosmi kanki kishpichiwankapa. Ñalla wañusa ukuta rirkani. Bakukuna ñuka hawata pasawanakurka. Yakuta upyarkani. Chukarirkani. Ñuka umapi llawsa kiwakuna shina pilluriwanakurka. Chayrayku kanta mañani, Yaya Dios, kanta yuyarisa. Ñukata kishpichiway. Yanka Diosta mañakunata paykuna rimanakunka, ñuka Diosmi kanki nisa. Ranti ñukata kishpichiway, wañunkaparakuni. Ñuka rimaskata paktachishami, kanta mañanayani. Ñuka rimaska mañaraska kan kawsaskama paktachu. Wañunkaparakuni, kan kishpichiwapi kanta takikunawan mañasa kushiyachiskani. Chasna Jonás rimaskata uyasa, Dios chay hatun challwata rimarka. Jonasta hatun yaku mar mayapi kimunagri, nisa. Chasna Jonás llukshirka. Chaykamalla, ñaña? Chaykamalla kan chay segunda parte. Ari, suma, pagrachu, ñaña. Chasna kasa, kaya katinchi, entonces, tercera parte. Ari, kaya tercera parte, segunda. Suma, entonces, kayakama, ñaña.